Hello, mai wa mai rim Singlo Mang Sal Pu Thawng si. Tuni ni 15, March thla, zarhpini, kum 2026 si. Zarhpini Pathian ni si ih, ramsung ramleng news update tete kan vun nei ta ding. Kan thok cih mai ding. Hmaisabik ah ramsung kan feh ding ih, cusin ramleng ah kan feh ding. Cu si ramsung ah hmaisabik kan feh ding mi cu, thaisun ni 16 kha Naypyidaw ah khan Hluttaw kha thok ding si. Palai pawl kha Hluttaw an to ding ih, thaisun ah khan tabapati kha an hril ding. Tabapati an hril hnuah Hluttaw ukkatha ti pawl kha an hril ding. Kan dung ah ka sim zo ih, khakha thaisun ah a takin an thok thlang ding, an thleng ṭheh zo palai pawl kha. Curuangah uknak thar ah kan feh ding ni a nai cuahco ti kha hmaisa sim sela. Cule a pahnihnak ah, kan dung ni thum ni li kan ti pei cu ah khan kan hmu cio ko ih, news ah. Zakhai ah khan situngpan an retnak, Kawl ralkap kan ti pei cu, cozah ralkap pawl kan dung kum ih AA ralkap pawl ih an kaihmi situngpan pawl an retnak kha cozah lam in bomb in a kap ih, curuangah minung 126 kha an thi thluh ti si. Khakha cozah lam ih kahmi a si lo titu an um ih. Ziangahtile cozah lam in a kap a si le cu, khatluk in minung khazatzat thi, khati tluk in a pinmi cu ziang, an retnak an hruang thir tete hman pakhat hman a kuaimi um lo pi kha vek cu an thuphan men si an ti cucu. Zakhai AA pawl ih thil tuah dan cu a si an ti ih, a ziangmi bik a hmaan timi cu ni khatkhat ah a rung po leh ding. Ni khatkhat ah a rung po leh ding. Thil dik lo hi cu a phah a theih lo ih, Kawl cozah in a kap ngaingai a si le tla, a kap ngaingai le vek in a lang ding ih. A kap ngai lo ih AA pawl in a meisa nawk ih khati khan an that a si le cu a rung lang leh ding. Thil dik lo hi reipi thup a theih lo. Aw, khami kha a pat kan zo ding. Cule cumi ṭheh ah kan dung zarh, tui zarh sung si ko cu, Mandalay taing ih Takawng khua kha, Takawng myo kan ti pei cu, Mandalay saklam Takawng khua kha cozah pawl in an la sal zo. Ih Mandalay peng ah PDF pawl ih neihmi myo kha a um nawn lo. Takawng hi a cemnak a si. Ih Mandalay taing kha cu a zaten, myo a zaten cozah in an control thei ṭheh, thei sal zo timi kha kan van puang ding. Cule tufang ah pakhat ṭelin a rung um lalami cu Shan myo ah Kukan le Palawng karlak ah doawknak a um. Cucu Kukhain khua khan hmun le ram an cuh aw ih, an kap aw ciamco kan ti men pei. Cumi an kahawknak ah khan Palawng lam kha a thi an um. Kukan lam ihsin thil an ti dan kha a fuh deuh ih, Palawng pawl kha an thi tam ti si. Cucu anmah te an buai cu kan ti ko pei cu, ziang kan ti pei. Khakha cozah ih domi a si lo ih, khati khan anmah ten an buai, khati khan an kap awmi si ko, Kukan le Palawng. Hihi Kukan timi hi Han Tayuk an si. Anmah in Han Tayuk kan si an ti. Tuluk ram ih Han miphun kan si an ti. Tui Tuluk ram pumhuap ih 90% hi Han Tayuk an si cu. Cule Palawng pawl a si le Myanmar taingyintha kan ti pei cu, Myanmar taingyintha 135 ih tel fekfek, Sian myonwesu sung ih telmi an si. Kukan khal cu a telmi cu an si ko nain, anmah sawn khan Han Tayuk kan si an von ti thlang tikah cun, ramdang mi vek an cang thlang pa te tin, cuvek kha si. Hitawk hrawng hi an buai pei vivo lai ding a bang ih, cucu ziang kan bang vivo pei maw ti cu kan zoh pei vivo lai ding. Cun Chinram lam malte kan hoi ding ih, Chinram Falam peng kan ti pei cu, Falam peng ah Lungpi le Lunghaw ah khan bomb an thlak ih, Lungpi bomb an thlak ih CNA ralkap pathum an thi. Captain bo thum pakhat a tel ti si. Kan thei ṭheh ko kha maw. Cule Lunghaw an thlak ve i, inn pakhat an thlak i minung pathum lai an thi ve, ti si. Cucu Falam lam kan dinhmun cu si. Cu si i mi hrekkhat in Falam kha hiti rori cun um a thei nawn ding ual lo, kan Falam peng kha ti kha tuah khan minung a tampi cu kan thei zo pante ti kan tong duh lo men cu a si sawn i cucu tu fang i Falam peng i kan tuarmi cu si. Si himi cungcang hi kan ti ṭheu ko i keimah tla MP cu rak tling ta sehla Chinram lam, Falam lam siseh, Kalaymyo lam siseh, remdaihnak tuah sak ding hi ka rak tumtah zetmi sinan cozah le khami tonglai yi tama kan ti pei cu dotu karlak ah hin awng tuai sak i nasa zet i ṭuan, pumpek i ṭuan ka rak tummi a sinan Zico puai le ka rak tling si lo tikah a tlingtu pawl in ziang tuah cozah thar ah ziang tivek tiang hna an ṭuan ti cu kan zoh peh vivo ding i an ṭuan ko dingah ruat sehla a keimah bulpak tak hi cun rak tling ta bang sehla MP ka cuhmi kha Falam peng cu kan bial a si lo hmanah ka ram, ka suahnak, ka khua a si ve tikah Falam peng kha nasa ten remdaihnak tuah i Surbung tlang airport hmanh on thei ding i rak timtuah, rak nor nasa ding i tumtahmi cu ka si nan keimah te cun ziang kha lo le Pathian in rem a ti lo tla a si ding i cui ka tumtahnak cu tuah cun ka rak tling lo tikah thli lakah a hlo men vek ah a cang pante ti. Manung te ka dam a si ahcun hlutdaw pinpah kan ti. Hlutdaw a leng ihsin cu miphun le khua ram hrangah daihnak le ṭhatnak ding ka tuah thei tawk cu tuah ve rero cu ka tum ko. Hlutdaw pinpah maw, hlutdaw pinpah ihsin tuah ve rero ka tum. Tuah ve rero tikah a tuahtu pawl kha soisel le a relsiat lam kha si loin a tuahtu pawl i thil kha ka bawm thei tawk ka rak bawm ding i ka bawm thei lomi cu ziang ti ṭha, kha ti kha si. Ka thin a nuam lo nasa. MP rak cuh ve tu pakhat dinhmun ihsin Falam peng ah hiti vekin bawm an thlak rero i minung kan thi rero timi kan hmuh tikah thin a nuam lo zet. Kanmah miphun an si, Laimi an si, minung le kan mal thawn, mi le kan bang lo thawn, kan farah thawn, hi vek dinhmun i kan feh vivo ding cu a hrap fiam zet ka ti i a ra dingmi ṭham kum 5 ah teh zian vek dinhmun kan thleng ding i zian ti vekin kan Falam lam kha daihnak um ding ti kha cu thlacamnak thawn kan feh vivo cu a ṭul ko in ka hmu. Cucu ramsung thuthang kan thlir thei dan tawk cu rak si sehla. Cule ramleng ah, ramleng kan feh ding i ramleng kan ti tikah cun Middle East kha si ko, a si le pain Hormuz ziricia, Hormuz tekil le Persian pinlei kuih khami buai kha si ko. Kha kha hmawng a nei ciamco i a cumi thawn pehpar in Kawlram ah khan tu ah khan tampi ṭhatnak khal a ra suak i harsatnak tete khal cu a rung um phah thlang i mizan ti ni lam i kan update vekin datsi man kha lida 1 ah 400, 500 a kai i cutivek hrawng kha si. Cu si tikah thil man cu a rung kai ṭheh pate ti, thil man rung kai ṭheh. Cucu mipi in kan tuar rero thawk cu si ko. I cumi lai lakah tu kha mawṭaw pawl kha sung mah kanan ti kha a si i sung le mah kha thleithlak in, nitin thleithlak in tlan ding an si. Cumi bakah khan datsi va thun tikah pam ah khan, or khimi datsi sai ah datsi va thun tikah tu kha QR code an ti, QR code thawn kha datsi kha thun a si. Kan wheel tax, kan mawṭaw i kan wheel tax laisin kat pia te kha khami kha an phone thawn cutawk i an app thawn kha an von zuk i cuihsin khaitawk i QR code i a ra suakmi a wheel tax nambat kha ka ngiahna a um ngai maw um ngai lo timi kha khatawk ah an va check. Kha kha a rung lang mai, khami app ihsin an von ti tikah a rung lang ci i a um a si le cu kha kha datsi an thun ngah. A um lo a si ahcun datsi kha thun ngah lo si ko. Cutikah cu without mawṭaw pawl kha datsi thun thei lo ti vek dinhmun ah a ra cang thlang pan tete, without mawṭaw, cule without saike pawl kha datsi thun kha ngah nawn lo. Cumi si tikah khan an buai nasa hi. Datsi kha a lengah khan thun a ṭul thlang. Cutikah kan theih cia vekin leitlun khoikhoi khal cu va si sehla, hi vek thil a rung um tikah khan a lengah black market kan ti. Mawngkhuzi kha rak um ve ringring i, cutikah khan mawngkhuzi ah khan datsi kha thun a va ṭul thlang. Cu si, himi ruangah khan Kawlram i without mawṭaw pawl kha automatic in a lang thlang pan tete. Khuate lam kha cu rel lo lawlaw pan tete, nation lam kha cu without lawlaw kan hmang i, a khuapi cin, Yangon, Mandalay, Naypyidaw ti vek, Taunggyi ti vek cin ahcun without mawṭaw kha rak tam tuk i, khami kha himi hlan ahcun zohman thei awk si lo i, datsi sai a duh tawk va thun hluat lo men kha si. Zohman i QR code thawn leisin khan cek dah lo tikah a nuam tuk pan tete. Sinah tu khan QR code thawn khati lawng an ti thlang tikah cun Kawlram ah cun kan theih cia vekin leisin a pua timi kha um cu, a pua leisin timi kha um cu. A pua leisin timi cu tu ah keimah nih mawtaw pakhat ka lei, khakha leisin kha a man kan si. A dik rori ka lei. Sinan khami leisin vek cia kha, keimah i mawtaw vek cia kha a dang an zuar ve. Khami kha keimah i leisin vek cia kha copy an van tuah i, copy kan ti nan amah ka ngen ah thawn pawng i an tuahmi thotho a si tikah kha a sit vek rori thotho kha si. Cuvek kha pathum pali tla um cu, khavek an tuah tammi mawtaw pawl kha a sazin a um. Tui Land Cruiser ti vek pawl, cule khi Crown ti vek, cule Honda Civic ti vek pawl ta hi a telmi si, Probox tla tel ko ding. Kan Laitlang le mi a tlan duh zetmi Prado ti vek, Land Cruiser ti vek, Surf ti vek pawl ta kha a pua leisin an tuah duh zetmi a si. Ziaruate le miupaw ah pakhat a tlan ding i khuate lamah khi Laitlang lam vek ah pakhat a tlan rero le zohman kai thei lo. Khavek kha si, khavek pawl tla kha tu kha a va thi ciamco thlang pan tete. A pua leisin pawl kha piatana thlang tu kha. Cuvek khan mi an ti ni lamah khan Rangoon tla cu, amah Yangon Rangoon jichuk khan without mawtaw pawl cu ka kai thlang ning a ti. Ultin a va lang thlang pan tete. A va lang thlang. Cucu himi datsi har ruang i, Pu Trump ruang i kan ti pei cu, Pu Trump ruang i Kawlram i thil nong cangmi si. Cucu mawtaw nei pawl cu an beidong pan tete, mawtaw hrekkhat a pua a rak lei ngah ti vek pawl cule without rak tlan rero pawl ti vek thla kha cu tu cu an buai nasi thlang pan tete. Khavek kha si Kawlram ah khan. Cutikah mi an ti ni lam tla kha kei kha mizan pan tete a leng sok ve khin ah khualeng lamah hmuante ka nei cun ka hmuan ka va feh i, a ni lang vek si lo, rak nuam rori, tlawngkai ni ruk khal cu rak si ve tho i, mi an kha sung kanan pawl tlan ni si, sung kanan pawl tlan ni si tikah khan mah kanan pawl khan tlan thei nawn lo. Cutikah khan mawtaw kha a malsawt rori, a hlan i traffic a jam zetmi, traffic khi a cet zetmi hmun pawl tla kha tlan vutvo si men, tlawngkai ni ruk khal cu a rak si ve ruangah tla si. Cu lo hmanah mawtaw kha a mal rengreng. Cu si datsi kha tampi a sep thlang pan tete, si seng i datsi kha tampi a sep thlang. Cu mawtaw kha a tul lo pi kha zohman tlan nawn lo. Cu si mawtaw man kha a kai maw kan ti a si ahcun a kai ti sela ka feh lam kha a hlan i ka pek theu hnakin 400 kha tam deuh in ka pek i, a hlan ka pek theu cu 800 ka pek i, mizan ka feh ahcun 1200 in dil i 400. Asinain khami thotho kha ka tlun lamah khami thotho ka to lala i 1200 ka pek thum i, a si lo so kha, 800 so kha a ti lala, phun khat vek kha si. A kai lo ti sela a kai vek si. Cu si hrekkhat cu kai lo tla an um ko. Asinain khuasung i saituai tete kan veng, khuaveng, khualeng lam i saituai tlannak ah cun saituai cu a man kai ko. Cu si mizan lam tla ka tomi saituai tla cu a datsi a cem ngeingei. A without kha si lang tikah a leng kha va thun tikah kha a va lei i liter 1 kha 5000 a si. Liter 1 kha 5000 in a lei i, ka hmuan tiang feh ding kha si, ka hmuan tiang feh ding kha 7000 lai i dil i cucu datsi thawng a man a, a thun tikah cu a hrang ah 2000 lawng a cian i ka zaangfah hai zet i. Cuvek hrawng cu si minung pawl kan ei in hawr dan cu maw? Cuvek tete kha si. Datsi man a kai rual ah khan without mawtaw pawl kha a va thi ve. QR code thawn tu ah datsi va thun kha si tikah, sanit tecian van tuah thlang tikah khan ziakim kha tampi kan fel phah ding tin ka ruat i, minung pawl tlaisi kan kan neih phah zet dingin ka ruat i, a si lam karlak ihsin a ṭha lam kan sarmi cu a si tin ka ruat i himi a. Motor vek tla kha a hlan vekin motor pathum pali nei pawl tla kha duh tawh an tlan nawn lo khati khan. A cang thei sen so motor pakhat ah khan minung kha a full in an to khatin tlan suah a si. Tam zet kha si kan kan nei phai. Cuticun Kawlram cu himi datsi man kai, Pu Trump te ruangah, datsi man kai ruangah cuvek tete cu kan tong si timi te kha in rel ta sehla. Cun kan ram innen pawl kan va zoh ta ding i himi datsi kai kha ziangvekin Asia tai ah kan ti pei cu, Asia tai ah si, Asia kan ti pen pei, si Asia le himi si dang Asia pawl ah khan ziangtin ngong a ra nei thok ti a si le cu tu ah hin Vietnam le Philippines ti vek ah khan a suah wanthan pawl kha zung an kai nawn lo. Zung an kai nawn lo ti ah zarh 1 ah ni 4 lawng zung kai ti vek si. A hrek kha datsi man a kai ruangah motor thawn suak vak tul lo dingin tiah inn ah khan, mah inn ah khan computer system thawn ṭuan kha si men thlang. Khakha ngong a nei thok kan ti pei cu Philippines le Vietnam pawl ah. Kawlram ah cun cu tluk cu a si hrih lo. Cu si i Vietnam ah hin tusun news tiang ah khan reserve petrol kha, reserve diesel, petrol a pahnih pan tete lausa si a zian reserve kha ni 20 hrang lawng an nei Vietnam ah maw. Tuni news so kho maw himi hi. Cule Indonesia ah khan ni 23 hrang lawng an nei. Indonesia khan ni 23 hrang an nei. Cun Japan, samu nei ngan kan ti pei cu Japan ah khan ni 254 hrang an nei. Reserve oil. Cun ni 254 maw Japan. Cule Tawng Korea khan Tawng Korea ah hin ni 208. Tuni si. Tuni a cem cun khami khan ni khat a hong tlaniam vivo ding. Cule Tawng Korea kha ni 208 cule Taluk, Taluk ah khan ni 120 hrang an nei. Cule Philippines ah ni 60 hrang an nei. Thailand ah ni 65 hrang an nei. Kawlram ah cun ni 40 a si nain, datsi hitawk ah sikan ah datsi hiti suah hrih lomi tembaw a dingmi pawl le tu a lamzin ah datsi kha a phur rero, a tlung reromi tembaw kha 14 lai a um i cumi a zate thawn kom cun mizan lam i thupuangtu a puan vekin ni 100 hrang cu ACC kan nei a ti. Kawlram ah ni 100 hrang kan nei lai. Cucu atu i ngong a rak neih dan cu si. I Asia tai kan ti pei cu Asia tai le sidawng Asia i tu fang i himi datsi man kai ruang i datsi a si le pai buainak ruang i ngong a ra neihmi cu si. Curuangah a ni tla rak rei bangbang sehla thlaphan um zet cu si. Thlaphan um tak cu dinhmun cu si. I a pu ṭhamte le pawl nih ziangtin thu an ruat ti cu kan thei lo i amah US rori hmanah diesel man kha tu hi fang nih le ti ihsin tu hi fang thum le tiah a kai cu dollar fang thum le tiah a kai i cucu mizan lam i news hi a si. Cutikah khan amah US cun reserve i a retmi leader ka len kan ti pei cu awl zawngin tanzali kha reserve i a retmi kha kan zuar thok ding ti si. Kha kha an zuar thok thlang ding US ah cun. Cucu amah rori tla kha a va thih ve thlang. A va thih ve thlang tikah ziangtin a tuah pei maw? Cule leitlun i sipuai cak bik kan timi Taluk, datsi le petrol hmang tam bik cu Taluk a si. Taluk kha a buai ve nasa i amah lawngte Taluk kha cu Russia in ziang kha lo le a ṭul zat kha Russia sin a lak ding, Russia in ka zuar ding a ti. Ani hrang kha cu malte hna dai deuh pan te ti. Cule khi tembaw vek khi va feh ciamco ti vek kha ṭul lem lo Russia thawn kha a neimi kha an thihsat tikah kha ani hrang kha zumhnak in a rak tuar thei ding. Tu a ni 120 lawng a nei nan a poi lo ani hrang kha a kiang a lak ding a um. Cule India hi ni 50 hrawng nei ve mi si. Cule India tla kha a buai ve i kan nungah khan US lam ve kha va kop ciamco i Russia lam kha kop duh lo ve a rak um i asinain tu ah khan buai tikah khan India kha datsi hmang tam bik ram a si ve tikah tu kha Russia kha a va kat sal ciamco i Putin kha a va kat sal ciamco. Cu si Russia nen ihsin a lei ve ding. Cuti hrawnghrang cu si i himi ram kan buai khan leitlunpi kha cu ngong a va nei so i ril lo pin kan zum kan tuat ban lo mi si ngai ti cun himi hi buainak hi kan tuat ban lo mi si. Hi vek a ra cang ding ti kha, kum thar ah hi vek a ra cang ding kha kan tuat ban lo. A va cang tak tak i tuah kan tuar rero cu si. Cucu ziang tiang kan tuar ding ti kha cu a pu ṭhamte pawl i kut sungah kha rak um men i, cucu a siapi ruah tuar i hiti tuar i zoh rero kha si men kan dinhmun cu. Cun mizan ah Kawlram lam malte hun lutsat sehla, mizan tini ah khan Myanmar tit, Samiana tit forum timi kha an tuah i nipi rawn nihnih an tuah. Cutawk ah khan Kawlram hruaitu kha puangte khan thusimnak a nei hnga i, kha khan a ngai ṭheh ko ding ka zum i, lengpar ah khan a darh nasa i, atu ṭum a thurel pawl hi a rel ṭha nasa in ka thei i, ca rak siar nasa ti kha cu a fiang si. A rel ṭha zet i, a takin lettu in a tuah thei pei maw, tuah thei lo ti belte kha cu a ti chia lo. Amah lawngte a rel kha a rel ṭha. Tui kum nga sungah, kum nga a ṭuan sungah hin tui ṭum a rel hi a rel ṭha bik tin mi pawl in an ti. Sipuai khal sehla, siji khal sehla, neingazi, pingazi, a zaten a rak rel ṭheh i, a relmi pawl kha zukti um zetzet mi si. Kawlram thuanthu vek a relmi piusan lai i, piusan ah ukcut thawn inn an sak zo. Asinain khami kha ukcut pingia kha tu kum 2000, piusan ihsin tu kan ṭuat te zaw kum 2000 a rei. Tu sun tu ni ah Kawlram ah ukcut pingia thawn inn kan sak thei hrih lo ti vek pawl kha a va tungtat pan tete. Cule Kawlram kha amah khit a setset in mah le mah lawnglawng kan do rero i, mah le mah lawnglawng kan ṭhuat awk i, cutin kan um ruangah kha kan ram kha pingazi tla kan niam i, piusan i ukcut thawn an sak thei zomi pingia kha hi lamah khan letsik kan thei nawn lo, buainak in a khat ti vek pawl kha si. Cule amah Kawl siangpahrang san, nawl ṭha san ti vek pawl kha cu, Pagan khit ti vek, cule Tawngu khit ti vek, cule Kungmawng khit ti vek pawl kha a va tahṭhim ciamco tikah khan el lio hmanhmanh hmang kha a rak um lo. Cuvek tete pawl kha kan rak ngai ngah i a ṭha zet ka ti. Cule, kan dunglam i a hnaṭuan tum tete pawl, amah ralkap a cozah la lai, U Thein Sein san lai i caustic soda sehcung an tuah tum thu pawl, ralkap a cozah in kan kuat ciamco i kan tuah ngah lo. Dollar tan 20 a hlak in kan sung ti vek tete pawl kha a hung rel i, anmah sungah khan khavek tete kha a rak um ve si maw ti vek kha atu sun tu ni ah khan a rak phuang lang cu si. Cumi tete kha kan zoh tikah hmai lamah ramhruaitu a si, ramhruaitu in thu pakhat a rel timi kha hiti zoh liam men a ngah lo cu. Ziangtile a ra dingmi tikcu ah khan khami kha rammi feh dingnak roadmap pakhat tla rak si cu. Mizan tini lam i a relmi hiti a thopiahmi tete pawl, a thopiahmi tete pawl kha hmai a ra dingmi kum 5 sungah, asilole ram hmai lam i a ra vivo dingmi ah khan rammi policy, rammi feh ding dan ah khan a ra cang theimi si. Cutikah khan a hiti menin a rel si, a thlirak ah cem men ding ti kha a si lo. Curuang khan a rak thupi, mizan tini a thurelmi kha a thupi zet. Cu si, cumi puai kha an ṭheh ka ti pei, rak ngai le vivo la, YouTube lamah tla um, cule khinah, a TikTok ah tla a painai tete in an ṭin ko. Kei cun a rel ṭha ka ti. Minung pakhat hi ziangtin ka tungtat ti le cu, amah huatnak le duhnak lam khan ka zoh lo i, a relmi hi kan ram hrangah ziang tluk tiangin zukti a um. Kan miphun hrangah, kan miphun ṭhansohnak le kan ram ṭhatnak dingah ziang tiangin zukti a um thei timi lawng kha ka va tungtat sawn, a minung parah khan ka tungtat lem lo. Cu si a rel ṭha ka ti. Cule, cumi hnuah khan, khami puai a ṭheh ah khan, amah ralkap a hlang kan ti pei cu, ralkap titan, khami kha puai pakhat siwi um lala i, cutawk ah khan a ṭanhmu pawl a zate an tel ṭheh. A hrekkhat cu a ra thei lo pawl cu, nipi lo a ra thei lo pawl cu, Zoom ihsin an zoh, khati khan an kai ṭheh. Cumi a thurelmi tla kha a ding bei nei zet lo lawng si. Tu, cumi kha tu a ding bei khan ko rero ban ti. A ding bei an ko rero. A ṭongdan te kha si cu, nukse puai vek ta baw si. Nukse puai vek ta baw si. Amah, si lu si chuk, ka kuai u si chuk, tatchuk dinhmun ihsin no sung khi thucah vek deuh khi si. Thucah vek deuh khan a rel tikah khan aw, hiti a si ahcun, himi ah a cozah thar ah khan ziangvek a si ding, a pinsin ding i a cawl ding maw, ni a pakhat a lak ding. Cun a tang i amah thlingtu ding kha zo si, a promote ding timi tla kha malte kha a za khai nung kha a vung lang thlang pan tete. Mizan ti ni lami amah tatchuk pawl thawn thu a relnak i a hmailam i totu pawl a um dan pawl le khi a thil tuah dan pawl zoh tikah khan hmai ṭum ahcun amah a cawl a si le cu tatchuk ding kha zo si timi kha khan man theih deuh thaw kha si. Mihrek cu an khan man rero zo tuah. Cu si, thil a tuah zomi kum 2011 kan ti pei cu, khai tawk ihsin tu kum 25 tiang kan ti pei cu, kum 15 sung hna a ṭuanmi, tatchuk a ṭuan sung i thil a tuahmi pawl, a paltlangmi, anmah ralkap kha ziangtluk tiangin san man ralkap in a tuahmi ti vek tete pawl kha tampi a rel. Cu si, no sung yang ka ti pei. Ka san ahcun, hi vek, hi vekin ka tuah so kho. Ka tuah thei zat cu ka tuah zo. A si. Curuangah, nannih a ra dingmi pawl in, ziangtin, nan liangpar ah, ziang vekin, himi ralkap rampi hi nan phur vivo ding timi kha, a va sawh thlang pan tete, a va sawh thlang tikah khan, a rel ṭha zet lala i cumi, amah ṭanhmu pawl a thu a caan mi ah tla khan, nai 2 sung si. Nai 2 sung a ding in thu a rel i tuar thei nasa. Cule amah a kuttang i amah kum 15 rori amah thawn lettuai i hna rak ṭuanpitu U Soe Win tla kha a rak cawi sang hai ngai nge nge hai i cumi tete pawl kha an zoh tikah tui a ra dingmi ah khan zo si tatchuk a si ding timi kha an khan man rero pan tete. Cumi tete pawl kha si. Tui a ra dingmi tatchuk kha a poimawh cu, ziangtile, himi tatchuk hi a cian zetmi tla ra pang si ahcun bom an thlak ciamco ding i an nuai ciamco. Kha kha si tui amah, tui ta ciah pawngte hi cu anih cu khi sian kan ti pei, mi nunnem, mi thinnem mi si. Kha ruangah khan tu sun tu ni ah khan hitin khi a dotu pawl tla in kan neh si ti ve, kan lam rero, kan au rero men na. Tui a ra dingmi kha kha vek si loin ralkap thinlung nei, ralkap ngaingai thinlung nei vek a ra suak panga cun piahtana a si kha kha. Piahtana ti tikah cu ram hrangah cu a ṭha ding ban ti, kei cu ka duhmi cu kan civil war hi Pi Lun Sit hi cawl thlang seh ka duh ban ti, keimah ahcun kan pupa pawl in Pinlung ah lenmar an ṭhu i himi Kawlram ah um dingin in hruai lut zo i Pathian khal in himi ram ah himi hi na ram a si, ka lo pekmi si. Himi Kanaan rampi hi ka lo pekmi si. Chin ram fate lawng ah khan um nawn hlah. Himi Kanaan rampi ah khan na tefa pawl kha pungzai uhla, ka lo pekmi si tiah Chin pawl kha in timi kan si. Cumi kha tu ah hin ziangtin khi nuam in kan um dah lo cu, ngaingai kha nuam in kan um dah lo kha ti kha buainak lawnglawng in kum 80 civil war kan nei thlang cu. Tui pawngte rel lan bik sehla cu, lulaji a ngah vete ni 3 ah a thawk zo ti cu. Ni 3 ah khan pyidwin sit kha thawk zo ti si. Lulaji kha January ni 4 ah kan ngah ih, ni 8 ah, ni 7 ni 8 ah khan pyidwin sit kha rak thawk zomi si. Cutikah cu kum 80 lai rak kim zo pan tete. Khami kha cawl ding si. Kan cawlhter a ṭul pan tete. Kan cawlhter lo ih kan fanau pawl, kan tesinfa pawl kha himi pyidwin sit harsatnak sung thotho ah hiti kan ret ringring ahcun a ṭha lo pan te. Cutikah cu pyidwin sit cawl ding ahcun tui ta pawl hi ṭha ten kha rau thu kan rel ding. Nan duhmi rel uh, ziangtin kan feh ding ti ṭha te sut. Cutawk ih a ra duh lo kha cu cimit ko tuah men ding kha si. Cimit ko tuah men ding. Awl tuk tu a vuah kha, vuah pakhat lawng hi Pansang khuapi ah khan pawng 2000 mung kha panga thawng thlak si kha vial si. A dang a ṭul lo. KIA kha cu thotho, leisa pawng 2000 mung kha pathum lai thlak men si kha vial. A har lo tuk. Kha khan tuah duh lo. Tu tatchuk thar ah khan rak tuah in Kawlram hi pyidwin sit kha cawl sehla, a si tawng ah si ah ram ṭhangso bik kan si ding. Zohman in man lo ding. Kan thluak a ṭha tuk, a cian kan khan tuk, kan leilung a ṭha tuk, kan lei sung suak pawl a tam tuk lawmmam. Tunai an hmuhmi kan ti pei cu tuah Tanintharyi kan miau detha ih an hmuhmi tla cu, tabawa dan ngui tla cu, gas tla cu. Leilung tlun hi nambat 2 ti si cu. A zia tluk in a tam ti le cu, trillion. Billion sawh sawh maw, trillion 94 si. Kubapi kan ti pei cu. Trillion pawng 94. Khami pi kha tu gas kan nei cu. Kha vek kha a um lo. Thai pawl tla cu Kawlram an mangzo, an ṭap rori ko hi. Kawlram chiang tin hi ta rori cu. An va ṭha lo ma me ti si me. Khami kha ṭhangso ding in pyidwin sit kha kan cawl a ṭul pan te ti. Cumi kha tu ta ma zo a kai ding in cawlter thei ding hmunah rak ding hai sehla timi kha kei cu ka duhthusam si. Okay. Cucu kan thlir thei dan cu sehla. A si le pai nam khamal te. Himi hi a cipciar deuh in amah ten ka thlir leh ding ka ti. A si le pai buainak kha Pu Trump te buainak khi. Pu Trump hi ziangruangah Israel kap. Pu Trump ih ziman chet le Netanyahu ih ziman chet kha a bangaw lo. A bangawmi cu Iran kha sin ding kha si. Kha cu a bangaw. A sinan an target. Iran cun amah dam khawsuahnak dingah A tang ve. Cuvek thotho Israel khal in Iran a kahnak san cu Israel ram dam khawsuahnak dingah a si ve. Amah rawh te Pu Trump in ziangruangah Iran a kap kan ti a si ahcun Anih cun dasi ruangah si. Dasi ruangah a si ko. Tuah Venezuela kha a kut sungah um zo. Cule himi Iran, himi Hormuz zi le chia. Hormuz zi le chia kan ti tikah khan, A saklam ah khan Iraq a um. Cule Kuwait a um. Cule Bahrain a um. Qatar ti pawl. Cule UAE ti pawl. Hi pawl hi leilung tlun ih zinan suak zetzetmi an si, tabawa dan ngui thawn. Cule Saudi Arabia maw. Khati pi kha si. Leilung tlun ih tabawa dan ngui ah khan 30% a ra suakmi si tawng si. Tabawa dan ngui ah khan, natural gas ah khan. Hi Hormuz zi le chia ihsin leitlun ih kan hmanmi ah khan 30% a ra suakmi si. Cule zinan dasi ahcun 20% a ra suakmi si. Cu si tikah khan Pu Trump khan Venezuela leilung tlun ih zinan suak ṭha bik a kut sungah ret zo. Tuah himi Hormuz zi le chia kha a ret thei a si ahcun leilung tlun ih zinan 50% tluk deuh thaw cu a kut sungah ret thlang pate. Khami kha a duhmi si. Khami kha si ih ziangruangah kha vek a duh ti le cu. Tuah hin Taluk thawn an pe ngawngmi a nasa tuk ih Taluk kha cak tuk. Anih kha tataman cia kha a cak tuk. Ziangruangah tataman cia a cak ti le cu. Leitlun ram pawl in US thawn kan pehte ti tikah US cun sikan tampi a suah theu. Nan ram kha cuvek nan tuah ding. Cuvek lu khun si pawl kha nan thlun ding. Khavekin democracy san nung ti vek kha a va tatmat ciamco. Cumi nan tuah lawngah khan US thawn kha kan kop thei ding ti vek si. Cule leitlun ah khan sipuai peksu timi sanction kha a uar tuk lawm. Curuangah khan leitlun ih ram fate te pawl, a dik ah tua Africa ta tai lung kha, Africa tai ram 50 lai kha Taluk in a control cu. Taluk thawn an kop men cu. Cule tong America tai, tong America tai ram lianlian pawl, Brazil ti vek, Chile ti vek, tampi kha pawl kha Taluk in, Taluk thawn kop thlang pate te. Taluk hnenah khan ziang um ti le nipinga um, paisa um. Cule Taluk cu anih cu paisa cawi ding ti khal ah cuvek na tuah ding, cu lawng paisa lo cawi ding a ti dah lo cu ti, anih cu a cawi men. Ziangman an ram sung thu ah khan a thol a ve dah. Cumi ruang kha Taluk kha an duh. Curuangah leitlun pumpuluk kha Taluk in tantamanzi a nunin a ne rero thlang. Tua Africa tai tla cu an tlawng in tete pawl kha tua cabuai hmang nawn lo pi, khimi iPad kan ti men pe cu, iPad phone lawnglawng si, tablet lawnglawng si an hmang thlang. Cucu Taluk nipinga si. Taluk in tablet kha a lu men ih tawadai a tuah sa ih khati men si. Cabuai hmang nawn lo. Khatluk in Africa tai pawl kha hitin nuam teten feh nawn lo, kar khat hnu kar khat ka nawn lo, kar khat ihsin kar khat khan an pa dot thlang pan te. Cutikah khan Africa tai thangso tuk tua. Khavek pawl kha a si tikah tantamanzi khan Pu Trump in Taluk kha a neh nawn lo. A sung zo. Cule nipinga a sung zo. Nipinga tu ah hin America hi a cak bik kan ti ko nan, Taluk hi a cahnak hi anih a thup ringring cu. Lenna ziangzat a nei timi tla Taluk hi a suah dah lo, anih a cuah dah lo. Sinan ziangvekin a feh ti kha mifim pawl cu an tuat tikah a cak tuk zo kha si. Cule leitlun ih misia tatu kan ti ve cu semiconductor tuahnak simi misia tatu kha Taluk in a nei. Leilungtlun pumpi ih 95 yakhainung kha misia tatu kha Taluk ihsin a rami si. Cule semiconductor Taiwan ta si. Khavek pawl kha khatin a vun control tikah khan Pu Trump kha cang thei nawn lo. Khavek kha si, khami kha Pu Trump in a tuah theimi cu ziang si ti le cu anih cu hriamhrei a nei ṭha ruangah hriamhrei hmangin, ralthuam hmangin a duhmi ram kha a va thuat. Cuti a va thuat lo ahcun a nem zawngin hitin a piang a si ahcun Taluk kha a neh thei nawn lo. Cumi si. Cule tuah tariff kungtuai hi sipuai ah le a sung cu amah hluttaw in, tiayung in patete, tiayung in na thu na ko thei lo, khuak kha ngah lo an ti men tikah cu tiayung ih minung pakua nungmi Supreme Court ah, Judge Supreme Court ah minung pakua nungmi paruk nih an kankuat cu te. Cumi an kankuatmi, a kankuattu sungah a ṭham mai sai amai hrilmi tiah tuci pathum an tel lai cu. Amai minung pawl ruangah amah khan phatsan cu. Khavek tete si. Cutikah tuah Iran a kapmi pawl, cule Venezuela tamra a kaimi pawl kha khinah hluttaw khan a tinpiah dah lo. Cuvek tete pawl kha hmailam ah khan impeachment ti vek tiah yin saimi kha tampi a nei. Sida Trump kha a ṭhat venak pakhat cu anih cu khavek pawl kha a ruat nawn lo, a kum tla tam thlang tikah hmailam ah a duhduh tuah hai seh poi lo. Tu ṭum ah America hrangah a ṭha ka timi cu ka tuah ding a ti vut bo men ih a tuah vut bo men. Khami kha Trump ih an uarnak pakhat cu si. Cu si ih tuah khan Israel kha Iran kha nuclear bomb a nei a si ahcun Israel kha a luat lo ding. Cumi kha phuahlam bik a si. Asinain IAEA timi kaba nuclear dat mapian puai si a tin khan an va check tikah khan Iran ah khan ziam na um lo ti kha si lala. Iraq vek thotho ka ban tete. Khavek hrawnghrang kha si. Asinain tuah cu an va thuat co pate, an thuat rero lai. Ni saw zarh nga lai kan thuat ding a ti, zarh nga. Sinan tu kha zarh nga ti si nawn lo ih a ṭul zat tiang ti kha si lala cu. A ṭul zat tiang ti tikah cun ni ziat a rei ding ti kha kan thei nawn lo. Cuvek kha si. Pu Trump ih kekar dan hi zohman in kan man lo, kan tungtat man lo. A rang tuk kha hrawng kha si. A uar ummi pakhat cu Israel kha a ṭan ih Bible sungah Abraham kha thluasuah a pektu cu thluasuah ka pe ve ding, a camsiattu cu ka camsiat ve ding ti kha si tikah khan Jesuh cun khami kha tutiang an fehpi. Israel kha an ṭan tawp men ih cule amai duhmi thil a tuah phah thawn. Bawlkhaw tlawn le farlak cem ti vek deuh si. Bawlkhaw tlawn le farlak cem kan ti ṭheumi. Tachekung na chet piat pante ti, tung chet lai piat pante. Khami pawl kha a va tuah cemmi kha si. Ziatluk tiangin a awng min ning te kha cu Pathian kut sungah a ummi, mualpho in an cawl ding maw? A cemnet tiang a tuah ding maw? Ziang ti vek tiang kha a si ding ti kha Iran nih le kan surrender lo ding, le kan chia lo ding an ti ve tuk. Kha sian ṭang ve. Cule tuah khan Iran lam simi pi nga kha Russia le Tuluk khan a bawm ve lo ti kha a um thlang tikah khan himi ralbuai kha ruah vekin a si loin a va sau thei men. Cule US ta kha an zan hi thum lawng a van ṭhuat ding a ṭheh mai ding an timi kha kha vek si loin a kum tel hna rak rei thei. Cuvek an rei panga cun kan cem si ko. Cumi kha a hmailam ah cun himi hi thlir rero lai ding a si. Tusun tuni ah cun Iran lamah minung 2000 lenglo an thi zo. Cule Israel ah a thimi an um, US ralkap tuni tiangah minung 13 an thi zo. Kha kha si, bom cu thlak awk rero si ko. Cucu kan dinhmun a si. Cumi sungah kannih pawl, Kawlram ah cun vanzam ta si pawl um nawn lo ding i, bom thlak ti vek um nawn lo ding kan ti nain Kawlram kha a poi sa lem lo. Vanzam kha zam thei ringring lai thotho, tusun tuni kha a duhnak hmun cu a thlak rero lai thotho kha si. A si, cule himi buainak ruangah pakhat ka hmuhmi pakhat a ummi cu Ukraine thawn buainak hi ka zoh tikah Pu Trump te ruah cun Putin hi a rak ṭha tiin ka ruat. Ziaruang ti le Pu Trump le Netanyahu te hi, ani hi ram hruaitu kha an that mai. Venezuela tamra kha an kai men. Cule tu ṭum ah tla khi Iran hruaitu pawl kha that men, a sa ten that men. Yama rere lo lem lo, that men si ko. Cun kan nungnai ah tla khan khi mi Hezbollah khong song pawl kan ti pe cu, kha pawl tla that men. Israel in maw khat ve khat hmang. Cusi tutiang Pu Putin nih ziaruang Zelensky a that lo timi si ka ruatmi. Curuangah hi pawl hi Pu Putin hi a rak ṭha sawn riangri mang maw aw ti kha ka ruat. That duh sela cu a that thei ko ding e ti kha mi pawl hi zumdan si. Sa rak that lo tutiang Putin in Zelensky kha a that ta lo. Pu Trump pawl in an ral pawl ih hotu pawl, ram uktu pawl that cupco, that cupco rero lai ah Putin in tutiang a zuat. Khami kha thil phundang si timi kha ka run thlir phah. Atu zan cu hi vial kan tawp ding i. A lungawi Pu Thawng ka si. Mai wan ma ren channel kha than pek ih ka lungawi. Mai nama tla than pek vo la. A cang thei tawpin ka run zawm vivo ding ti kha a rel phah in lungawi Pu Thawng ka si.